Paykinka yisittina qwaya nakish akuris paykino wogustaba Kafi yabarqus kis televizhiina Naayi Eduna aydutkuba yabarqus kise. Dustukuba micambana Naayi e bahilaka e irittinaka e yisittinaka yesta potaba aqo wogu kacibata kiba yabarquteno getnteno. Nakiso haqan ban programaka Naayi Edu wosta qayt wosta sport kiza sakn wogu Shecho yabarqus kis diyaf qayt yesa sakuto kiyas diyaf qayt yiris hashta. Turbabu siyab kis bahila katusinte ilishkish mankisa. Haqa potin baka edus potaba kacuna qaysu akursinte ishkish atn kubatatsu yirisa kura yisitna kadante akkan banakisteno. Yesko turbabu siyab kisa bozus kanata jet kabadante nakkan bakura batustuki nisku kapotin baka nakis kana akite. Esha shinno gusaba kiso esubna tususka Naayi Edu yestas potan besh ediyan kacuna kesaba turbabu siyab ishakura baka. Yagem kuba sansunateno ishatsabam. Nsum malarash damus boingi tina. Nsum. Yesi. Damus boingi am sun sumba mai kama fa. Ma boingi. Na damus tak na damus nsum damus. Nastaba gobit. Gobit yarat. Nas tute kiaska waitu beja kastete. Bongat nalka ke na nai. Bosu kanta nastaba. Edu wosta qayt wosta sport kiza gemte nochabesh yagem bakisteno. Yeratus Naayi Edu. Nsisinki kiyasho yerisho galat botnes. Epamaka yire de iqamte. Qwaya sisinte ilinte ermaka tankeba. Ermaka era Naayi Edu no gutusto betek. Na yishish taqya betek. Na yishish taqya ba kiyasaska kes ashte. Wombera komte Chanatte. Agesa komte irada ka saskunte do do nas gemte sge bula ana ba ella kan saste. Ngibaka ermaka den ngiba ermaka ngiba era god me hayait hayait hayait. Ermata kunsis ngiba era gatsu irada gusuk nsama. Yes nchama et kas nuk de et kas gatut de gats askem. Nsema et ka gatut. E dubbiyana kotnde e warana kotnde e doduka nogdnde e duka nogdnde skitnes magasiyama nermut. Yes bashirma gatsu ashta yabe shappa get shappa sumta ba. Shappa sumka e basaqa yeranka ka yabka markut. Amarka markut. Wombarka markut. Tara Wombaresh Wombar komte Chanash Chana komte. Nallaish Nalla bota komte. Tara kasai isa. Ye sagatsu simba shubbash kabbash nainitam. Haqa koba ndodish kot ndadash yer. Yera potse segemte kiyas non galut. Turuso n galut. Yesun yemma erma shishtakai. Na na yegat sunasta bas yesa semua. Haqan semba ma bul qoy epamska erdoska semte. Aya ermakat naik haqa kotnes turbata koshtuk baka nu baka. Kiyasa sakot nayet naskot te Naayina yapes wat sumbesh. Isa yer kotnes seba yer ashose shishkin takna nchi shishkin del takin kiyambatakna shishkin wog ntakin kiyambatakna. Yabarqus kis yistena bahila yirim chambe ngembesho dirana kacha kursinte. Iya gem bakisteno turbabu siyab kis. Yesato soba magat kibesh yer usatse sani. Wogutin na ki betekna. Shishkin wak bak se am den nermutte. Ngem abo haqa shinastu qangem. Nabo nastu. Haqa shinastu qangem. Hira angemba yes chimar kunzum yes chimar. Ab kan semba semte Womberatnde Chanatnde. Yesan ne wogul de kish magga kan nermutte na yer kiyasno wogsis. Kiba dodu set kisho yer tu satsis. Ke kistu sayer dodu ikis dodu potsis. Nase mazga iddo dus sem itdo dus erm ashite. Yeskan no gusan nes. Yetke etke jarut. Tus tabana qaba qwadesh. Tus tabana qaba qwadesh. Haqa bergi tam kat at seskin betin qate yissin qa yifot qa ye bera beraka fotte. Ye malkaka titutte. Ye kitnka ye qumanaka titutte. Yetke etke yissin qadan gemte iskomet. Izban darana yer ashusi segemkit. Yer atsi segemkit. Haqa shishk mangisti sakura baka. Yeska deaka kest deaku qut. Shishkin limatana teknolojinasa. Kibana nake nasu samba kobe nasu samba. Koshinte yaraka koshinte tu subaka marraitute markinka koshinte payambatena gem. Isman baka yahegem taqmada barka kosh. Shishkin shungur taqan komtetet ballaka ushtam. Taballa uma. Balla kawush tamu ma, xaa balla uma, kaddu balla uma. Haqa ni aku dodus kus kosh ish furun kabatena. Uy, santa quxute jarute kiki ba yaabnatena. Nja mana ndu soba saata, nshunu ta mana ndu soba gizatete. Haqa aska yer ki asijatsis. Bullina shuna fiqiramte. Ii doduna, dadadana, toosiya, toosuna, amiyatana, abalijana. Uy, kaya bana, quxa bana, kemsana kishi. Shunate ze gaba gutena, fiqirate ne ze gaba gutena. Badda no, irta no ge gaba kut kai batena. Qwaya gobi turqa kibos kisi paikin is akuran besho. Goli sumus kisa eshkuka baa malarash damus bongi wosna saskaba kisteno. Na hutun ndiru tamba wos ndiru ta gemte. Ntaso taga batak kit kisi yega ba. Deera ka takin kib. Maagat kalmam. Isas kalmam, iga kalmam. Deera kan kib. No qaya baka. Gobi sum qaya baka. Naayi sum qaya baka. Yero turu sa sa qurta be yero yech galat hotna se. Yech galat hotna se gamtete deeraka. Deeraka ten haqot. Yeri kisa bogsus. Hasta wogusnte naqmo wogusnte sa kisa gabash. Ikiso yer kotnis. Kyaasno yer kotnis. Nduru sa. Shishta qiya ba ma. Shishta buta ba. Naa ina yeroksus, naa idor na yeroksus. Na shubbatek. Shubak mta aite ordo ta ka abas naqna. Yesta fots ma kyaas na fots. Haqo yere tamara tekna. Yesta fots ma. Yeta tamara tek. Eba ba ma yako makai. Tsuwen tamara tek yinta kumeta yaabm. Yaab dorish e fots ngaba. Wos e fots ngaba. Yes mchamba fots samba e doris. Badda tita ma dorna yerachas. Tamara kai tek nshubba. Haka tamara ma dorish er mulatsis. Tamara tek. Kwambar kot nak bus amar kot nak bus tamara ma tek kagas tu rais ngaba. Tamara ma tek. Tamaramba mulla na yer dori shatsis. Hagn dori shatsis. Ndo dorish yer atsis. Na ina haush ma tamara kai teske. Nchesta urdo budana. Haqo yer tamara ma dorish mulla tsis. Nkosh gauchi fotnis, kosh zanga potnis. Es eses. Oitnasnish. Turu sa yer kotnis ngas. Ye ko kashkusna yer kaisis. Shubuna yer kaisis. Nich baitin ba se taraka shubmis. No ko shuba qonis. Bara shuba qonish. Yer nas sute a potnit. Itkis nas ni hashus na wagan yes pot yes in maga pot magas ya man ner mutabatak yer mana yer kis godata yer pot sogonis. Yer erma itkis wadata. Qutso gonis itkis do duadash qutso gonis. Maggan ner mutabatak kyaasa sa bata yer kotnise. Kyaasa yer kotnise nturna yer kotnise gobina. Naa ina gwambar kyaasna yer kotnis naa kyaasa yer kotnis. Nak ni yese gatsu. Dira ke bet. Alam dir ta kse uchok ba. Aqa barak ba qeshasi bara e alaqana eshkinte. Papasa sa eshkinte diraz gaitin. Nak mbata naitin. Alama dira kbet. Alama zirin kbet ya. Sisnen do de kis taqa ni de bakan sem bak. Qeshaqa papa se kalish kalish tur na got ko shi ni sa maz gai. Nak alama ediram po takata. Ochokama po takata. Gan chokama po takata. Naa ikyaas atsin kap kai kap ne gemtik. Kap kyaas atsin kap kai kap ne. Kap kyaas ka. Naa ikyaas kai. Nono ko shun katak. Kyaas sek. Naa ikyaas ko kyaas. Kap kyaas tanas kyaas ish. Alam ote shokam po taqat. Naa kyaas na dir toba ma ochokoki. Kap kyaas na dir roba ochokoki. Ye zira gamagat. Ochokam pot naa kyaas atsin kap ne kai kap ne. Kap kyaas atsin kap ne kai kap ne gamte keska dir as dir kubtena yer. Gobi kan gulxu nas to tempo tabaqa. Kaddu bera tena gexin. Kafika, Naayika, Tsaaraka, kaddu ses nki kumbaka. Mashkar gaachu kosh taqat. Gaachu kosh tugo ses. Po taqat agat gajin quxabe. Toosa kurus, xiba kurus, quxabab shiqus. Ashta nagar ka gashta bakiso. Bistu qannu xabatena gexu kumbaka. Woste tana fotin. Xalgebzus giddut. Gaanaska tsootsote, barataska ixn. Is ixukumbaka, qaabas naanu seete kalbm. Yes kuumte. Ekoochi shachi. Koochike kuumte. Ni enashinas oshkis atsn, oshkis koochike kuumt. Qaaba dodus kiiso atsn. Yeska borxn, abzoxn, gulxu dirxn. Shunaka, aixn, kixn, naayi nakn, nkibagexn tena. Nagis, Naayi kiasn, kiyazutnka, kiyaz gulaka, kiyaz goburushka, potte, dulbna keste, hast nastut ngulxu pot, poqut hasteten Naayi edu poquten pote boguta, Na yaab turbat qayta, jumcu egabatena, na yes jumcu egaba akurqam hast nastut phoqunqa phot qaybaka, haqa kiyaasas Bilsigina egabaqa, shishkin kayet, edu kayet amaran batena, shishkin kutoche kesambatena, shishkin tura yakuxambatena, gembaka, is atsin bawoska, yahegem tetos batoska, shunaka shumaka, haas naq yinxute, kixne gutenana, agata sissin, kayi sissin, atsi sissin, gwata kyaas sissin, jaakma kyaas sissin, warada keest hakkute kalbin bawama, apha yakubergi kalbin, Gobi warada kalbin baqa, shishkin, nkeesno shishkinka, nuxno shishkinka, nkitno shishkinka, shunaka, naakis, kaddu beera gexin haas tanki baakin beetin qayt, kaddu beera seesqa qaytechi, naakis beeca kaybatena. Ndiru xambaabi yeerish galat potnise. Bergi bergi ka naakis yirqutsa qonise. Nas tabado du wognise. Shash tababi bazaasi eesise. Kosh taba um oqnise. Tamar mandot keesise. Inno dara unno radash yeer salama kurtise. Naakisa yaabin ba bulla so ashto naakis yeer salama qoxise. Naakisa bashin ba kash kusuma kash kushen gusa yeer itgasise gemte na tsama. Yeska, diraka, dira taraka badira kibatekna. Bob siyab dira kibatekna. Kayalam dira kibatekna. Yesa tekna. Yesera Naayi kyaaska, Kab kyaaska. Noonu ko ashkun ko ko baraka. Kab kyaas kada. Gatsu turba, turba korbaka. Woka Naayi kyaas e na inatnte. Turba korbaka. Alam dire getin. Ochokame pota gata. Yeero tuusa saaqusal beere gemte qayte. Naayi kyaas atsin kabne. Atsa kurne gemte. Kab kyaas so atsin kabne. Kay kabne gemte. Yesa durteks ochok gaba. Yesera Naayi kyaaska Kab kyaas ko oshkunka noonuka. Kab kyaas tur kyaas. Tur bat poto abba. Issa dista shishta poto ba. Naayi kyaas yes dire teknaka yes michambama. Hinchasa, kaya kurte kalms, yok yosas. Ya digi tabka isas. Ya Bilsigina kat kaya katbas. Hinch kaya kurta kinis, shaaja kurta kinis, kaya ba shaaja kurta kinis. Ira, ndo das ndo duna, ndu bata. Yesa poq, yesa mte, e tur naisne. E tur poqsne esgemte. Yesa esgembish. Yeeris ashusis. Kyaasas ashusis. Kyaasas yeerin turbat kotnis. Kibadin dodna yeer kisa kotnis. Woka kibadin dodna yeer kos turus yeer kotnis. Yes kannis giso. Goli sumis kisa eshkuka bab malarash damus Bongi wosna saska bakistino. Ndiqam dado yeeri shinkyaas ishi galat botnise. Na kibaabe, wagat kibaabe, qaydat kibaabe, walat kibaabe, shuwaqat kibaabe, salat kibaabe. Qwayan tur dot tekna. Na kakana ta koma kibatekna. Wa aba neer mutabtek ikki sheer mahotnise. Ikkis dood dood sheer mahotnise. Ikkis koshun potnise, ikkis adzot potnise, yeerish galat potnise. Wa ma digga kitkino. Tur digutiskino. Kotite, nturna kotite, ndodona kotite, tamar site, tamar qanche kyaasa sa kotite. Ntur digutnise nqephan bakay betak, qwaya na ibos qannasta tekna, shuwaka hos kala hos, qwaya na isin tsamba tekna, qwaya shuwaka tsalat kiba ndodish, qwaya ndosish. Nchi dodo tak kiban Allah nchi doqa ba kay betekna. Na tek doqa ba ibar. Nchi do ese bek ka qaba ki kinge makay ba qaba ki kinge na qaba tekna. Mboto baqa yirksa botse. Nde daba kis tse iksa air potse gemte. Qwaya shuwaqat kiba alat kibama. Gobit kiba yaama ndigus no ndiga yestekna na. Wogis taba Kafi yabar qusqis televizhiina ayiditki akaba yabar qusqise. Torba bo siyab kis diya fuqayte nol bumkite ikis yapin bata suqayte shishkin tatno yapin bata ikis teno gen kubatat su nchikin. Haqan bam programana yes tanis kubana kisteno. Yes shishto. Yes michamba torba bo siyab kisa. Wo gubat yisittina bat. Shuniz bat hiri michamba no guskis kibas. Tent ikis yapin potsan bateno sakuramba. Qehaba Kafi yabar qusqis televizhiina programa kadante. Baygakun.